Assalamu alaikum. Jama Guinée. Bonjour, mes chers compatriotes guinéens et guinéennes. C'est moi, Diallo Mamadou Mokhtar, Diallo Mbapa Diame. Je suis venu ici aujourd'hui encore, comme toujours, pour parler un peu avec vous. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont en train de me demander, depuis avant-hier, lorsqu'on a entendu le parole de Ibrahima Khalil Condé, d'après lui, qu'ils ont fait dessous 40 partis de politique de notre pays. Ça veut dire 40 opposants. Le gouvernement de trahison Mamadi Doumbouya, d'après eux, qu'ils n'acceptent plus qu'ils vont être des candidats. Mais tous les bons Guinéens et des bonnes Guinéennes savent que tous les 39 partis, c'est viser une seule partie qui s'appelle UFDG. Le parti de El Hadj Cellou Dalein Diallo. Il y a beaucoup de nos parents, de Guinéens et Guinéennes qui sont en train de me demander qu'est-ce que nous les Guinéens, qu'est-ce que nous les gens de UFDG, on va faire maintenant. Aujourd'hui, c'est le 9 mars 2026, lundi, le 9 mars 2026. Moi, Diallo Mamadou Mokhtar, Diallo Mbapa Diame, je vais dire, c'est aujourd'hui, on doit être plus solide qu'avant. Aujourd'hui, on doit être plus dur qu'avant. Parce que tout ce qu'on avait évité, Mamadi Doumbouya avec son gouvernement, il les a permis, Mamadi Doumbouya a permis ce gouvernement de nous dire à nous les Guinéens et Guinéennes que la Guinée appartient à eux seulement, ceux qui sont dans le gouvernement de trahison. Tous les bons Guinéens savent que le gouvernement transition était fini depuis le 31 décembre 2024. Depuis le 1er janvier 2025, c'est le gouvernement trahison qui est en train de courir, qui est en train de marcher dans notre pays. Mais avec tout ça, nous les Guinéens et les Guinéennes, on avait dit qu'on va tout faire pour voir comment on va faire pour qu'il n'y aura pas de problème dans notre pays. Mais comme Mamadi Doumbouya est formé, totalement bien formé pour être criminel, il est formé pour tuer les gens, c'est ce qu'on appelle le force vive, ce qu'on appelle force spéciale. Vous allez m'excuser, c'est pas force vive, c'est force spéciale. Force spéciale, cela veut dire l'homme qui est formé pour tuer. Ce n'est pas l'homme qui est formé pour faire la patience. C'est pour cela Mamadi Doumbouya, il permet tout ce qui est mauvais dans notre pays. Parce que lui, il n'a pas formé pour faire du bien. Il est totalement formé pour faire du mal. Donc, celui qui est formé pour faire du mal, enseigné de faire du mal, il a têté pour faire du mal, il va jamais avoir de bon cœur pour faire de bien. C'est pour cela, Mamadi Doumbouya, tout ce qu'il avait promis le 5 septembre 2021, c'est devenu, tout ce qui était bien, c'est devenu des mensonges. Nous, on l'avait supporté très bien. Il y avait la majorité guinéenne qui avait supporté Mamadi Doumbouya avec ses amis qui étaient avec lui lorsqu'ils ont pris le pouvoir. Ils ont récupéré le pouvoir avec Alpha Condé le 5 septembre 2021. Parce que nous, on ne savait pas que c'était pas Alpha Condé qu'il a fait coup d'État. On ne savait pas, c'est UFDG qu'il a fait coup d'État avec la démocratie de notre pays. On ne savait pas, c'était de bons gens qu'il a fait le coup d'État, ce n'est pas de mauvaises personnes. Le Guinéen avait pensé, Mamadi Doumbouya a fait coup d'État pour arrêter ce qui était mauvais et pour planter ce qui était bien, ce qui est bien. Mais c'est devenu contraire. Où se trouvent ceux qui avaient couru derrière lui pour lui faire aider qu'il va être président de transition ? Comme Cellou Dalein Diallo, où il est ? Habib Marwan, il est où ? Foniké Menguè et Billo Bah, ils sont où ? Tous ceux qui étaient des acteurs pour faire la démarche, pour dire communauté internationale, CEDEAO, Union Afrique Européenne, Amérique, pour dire ils n'ont qu'à laisser Mamadi Doumbouya. La manière que le discours qu'il avait annoncé, c'était ce que le Guinéen avait voulu pour rassembler tous les Guinéens, ce n'est pas pour diviser. Il n'a pas fait ce qu'il avait dit, il a divisé. Mamadi Doumbouya, il avait dit, ni lui, ni quelqu'un d'autre qui sont dans ce gouvernement de transition, il ne va pas être candidat aucun poste de candidature pour prochaine élection. Ça, c'est devenu mensonge. Mamadi Doumbouya, il nous a fait quelque chose qu'on ne peut pas oublier dans la vie. Parce que tout le monde n'était pas, il n'y avait pas personne qui avait pensé que Mamadi Doumbouya, il va nous trahir. Mamadi Doumbouya, il nous a trahis. Il y avait peu de personnes qui pensaient que Mamadi Doumbouya va nous trahir. Mais la majorité guinéenne avait pensé, Mamadi Doumbouya, il va être un nouveau John Rawlings ou bien un nouveau Thomas Touré. Mais il a trahi à lui-même. En ce moment, il est en train de penser qu'il a trahi UFDG, il a trahi des populations guinéennes qui étaient contents le 5 septembre 2021. Il pense qu'il a eu la large tête pour le faire trahir. Mamadi Doumbouya, tu as trompé. Avec l'aide de Monsieur Bah Oury, comme Bah Oury, souvent ils disent que c'est lui qui a formé UFDG, donc il a eu haine, ce n'est pas lui qui est le président de UFDG, il a eu haine à Cellou Dalein Diallo. C'est grâce à cette haine de Bah Oury qu'ils ont fait détruire la démocratie dans notre pays, ils ont amené la dictature, kidnapping, tout ce qui est mauvais dans notre pays, tuerie, tuer des enfants, des innocents, tuer des bébés, kidnapper les enfants, kidnapper le vieux, la vieille, le vieil et de vieux, kidnapper le jeune, le journaliste, le syndicaliste, kidnapper tous des bons Guinéens et couper les routes. Ça, c'est le travail de Monsieur Bah Oury et Mamadi Doumbouya avec tous ceux qui sont avec eux dans ce gouvernement. Vous qui êtes en train de demander qu'est-ce que UFDG doit faire maintenant. UFDG maintenant est plus solide qu'avant. UFDG est plus pur qu'avant. UFDG ne va jamais reculer. UFDG, c'est pas seulement l'écriture. UFDG, c'est nous, les humains. Tous ceux qui ont été avec UFDG jusqu'à le jour que on a tous entendu Ibrahima Khalil avec nos oreilles, que Ibrahima Khalil a dit qu'il a substitué, il a suspendu UFDG, ou bien il a annulé UFDG avec 39 partis, ça fait 40 partis. UFDG, c'était des négociateurs. Mais à partir de maintenant, UFDG va être devant. Et ceux qui sont dans le gouvernement des maudits, dans le gouvernement des haines, dans le gouvernement des innocents, dans le gouvernement des tueries, dans le gouvernement des kidnappings, dans le gouvernement des voleurs, dans le gouvernement des drogueurs, dans le gouvernement des narcotrafics, maintenant, c'est eux qui vont nous chercher pour négocier avec nous. Parce que nous, on ne va pas les laisser. Moi, j'appelle à tous les Guinéens et Guinéennes de se lever dès maintenant, comme Cellou Dalein Diallo a levé sa main droite pour être droit et direct pour libérer notre pays. La Guinée ne doit pas rester sans condition. La Guinée doit être le pays plus fort de l'Afrique. Tous les biens qui se trouvent dans notre pays, c'est pour tous les Guinéens. La Guinée, c'est pour nous tous. Ce n'est pas pour une seule race. Ce n'est pas pour les Mandins seulement. Ce n'est pas pour le Peul seulement. Ce n'est pas pour les Soussous seulement. Ce n'est pas pour les forestiers seulement. C'est pour nous tous. La Guinée s'appartient à nous tous. Tout ce qui est dans notre pays, c'est pour nous tous. Ce n'est pas pour une seule race. La Guinée ne doit pas rester comme ça. Et Inch'Allah, on va libérer la Guinée. Inch'Allah, on va libérer la Guinée. Inch'Allah, on va libérer la Guinée. La Guinée sera libre, sera un pays de démocratie. À partir de maintenant, on ne peut pas dire qu'on ne parle pas, mais on va parler, mais on va réussir ce qu'on est en train de parler, Inch'Allah. Bientôt, je vais commencer à parler pulaar, langue nationale. Je vais commencer à parler pulaar. Bientôt, dans quelques 1 à 2 minutes, Inch'Allah. Mes chers compatriotes, ne pensez pas que UFDG a perdu. Réfléchissons. On doit nous réfléchir loin. Il y a beaucoup de choses qui est passé. On est des musulmans et croyants. La Guinée, c'est des musulmans et des croyants qui se trouvent dans notre pays. Il y a des chrétiens, il y a des musulmans. On n'a pas quelqu'un qui n'a pas croyant dans notre pays. Si on est croyant, tout ça peut passer sur nous. Des mauvais, des biens, mal, bien, ça peut passer, ça balance. C'est comme une balance. Aujourd'hui, et ils pensent que M. Bah Oury, avec tous ceux qui sont avec lui, et ils pensent que ce sont eux qui ont des victoires. Mais Dieu, il va le montrer bientôt, Dieu, il va le montrer, le pouvoir s'appartient à nous tous. Inch'Allah. Aujourd'hui, 9 mars 2026, 20 Ramadan, le Guinéen est en train de pleurer. Mais demain, Inch'Allah, les Guinéens vont être contents. Il y a des choses qui peuvent venir mauvais, mais il y a des choses qui peuvent revenir de bien. On souhaite que la liberté d'expression, la liberté des droits humains ne va pas être longtemps, ça va arriver dans notre pays, ça va arriver dans nos mains et on va le mettre sur les mains de tous les Guinéens et Guinéennes. Que Dieu nous bénisse, que Dieu nous aide pour que Cellou Dalein Diallo, il va être président de la République de Guinée. Amin. À partir de là, je vais parler en pulaar. Mi salminii on, on fow musiɓɓe an tedduɓe. Kala e mon wonɓe heɗaade lan ɗoo, tawata hara ɓe nanataa, ɓe faamataa pular on, wayri nanugol ngol on tigi na waawi nande, kono hara o faamataa ko wonaa e wowleede kon ka haala ɗon, tawi wonii o anndaa ko honɗun firti e nder haala kan. Kala e mo'on wonɓe ɗoo ɓen on fow pette mon, min Jallo Mammadu Muhtaar Jallo Mbappa Jaa, miɗo hiwroroo on fii Alla e fii Nulaaɗo. Miɗo lanndoo on fow mon tawi wonii hiɗon e jam. Yo Alla waɗu hara on fow mon hiɗon e jam. Yo Alla on ɓeydan en jam, o ɓeydana en hayran. Yo Alla on ittu ka bawgal makko, o jaɓana en ko wonɗen e hoorude kon, ko wonɗen e juulde kon, e ko wonɗen e sakkaade kon. O waɗa fiira e barke e men, o waɗa fiira e barke e ɓiɓɓe men ɓen. O dannda ɓiɓɓe men ɓen e taaniraaɓe men e tantiraaɓe men tawde en e sifa ɗii ɗoo probleemji ɗi wonduɗen e nder Lagine gila ndema 1958. No woodi e nder Lagine, no woodi ɓe heɓaali indépendance tawo, ko indépendance kamɓe ɓe jogii gila ndema 1958. Ɓe sittiniino si tawii no wonii siropoore kontinno, e dii ko woni kontinde kon fewndo oo wattu ɗoo ka tawata hara goɗɗo suusataa wolde goonga. Ko suusuɗaa reedu oo fewndo ɗoo siɗa e nder Lagine Konaakiri, goonga on a ƴettay ɗun maraa ka jiifa maa a suusataa haalde. Ɗun ɗoo ko ella moolanaaɗo. Ko honɗun non addi haa woni sabu mi waɗde oo video ɗoo ka bimbi ɗoo? Haray ko sabande ma ko jamaa on woni mi noddude kon, ɗuɗɗinii noddaandu ndun fii lanndagol lan. Gila ndema ɓe nani Ibraahiima Kalil Konde no inna wondema parti UFDG on wattude e partiiji 39 woni partiiji 40, wo haray ɗin ɗon partiiji tawetenooɗi e waɗugol foolotiral fii laamu e nder Lagine Konaakiri, e innde kanko Ibraahiima Kalil Konde, wattude e Mese Baawuri, e kala wonduɓe e maɓɓe ɓen ka nder gouvernement ton, ka gouvernement transition Mamadi Doumbouya, haray ɓe holli wondema haray UFDG e wattude e partiiji 39, woni 40 si UFDG wattaama, wo haray ɗii ɗoo partiiji hannde kadi ɗi wonaa partiiji jaɓanaaɗi fii wonugol foolotirayɓe fii laamu ka nder leydi men. Yimɓe ɓen non no lanndaade lan, moƴƴa no lanndaade lan ko honɗun woni ko mi wi'i kon, maa ɗun ko honɗun woni ko UFDG, jamaa UFDG on woni ko wi'i fii ko feƴƴi ɗoo, ko Ibrahima Kalil Konde inni wondema ɗii ɗoo partiiji haray ɗi waawataa wonde hannde kadi taweteeɗi e waɗugol foolotiral fii laamu ka nder leydi men. Mi tawi non wayri yimɓe ɓen no ɗuuɗi wonɓe lanndaade lan ɓe gila ndema hecci hanki haa hanki haa hannde bimbi ɗoo ɗuuɗuɓe lanndike lan. Mi miijitii haa mi tawi jooni, au lieu, parce que hari miɗo jaaboraade seeɗa seeɗa. Kono mi tawi jooni ko ɓuri moƴƴude kon yo mi ar mi waɗa oo video ɗoo. Mi hollita en wondema haray ko adii kon e weltanike Sedale Jallo yewtere ko ɓe waɗi kon hanki e weltanike ɓe. E weltanike kadi Allaahu on ko tawata kon kanko Sedale Jallo himo darii ɓuri ka o darinoo ɗon. O townii junngo makko ɲaamo ngon, o hollii en wondema jooni ko bras de fer, ça veut dire ko junngo sattungo woni ko waɗeten fii en waawu ittude oo mone ko ɓee ɗoo woni waɗde e hoore men. Sabande ma yawre nden tiiɗii haa jooni ɓe wattii tuttude e hoore men. Si yawre non tiiɗii, en wowlay ɗun toujours, e wi'ay wondema si yawre tiiɗii, ko itata nden yawre ɗon ko goree yawre. Awa jooni ko fokkitanaa ko fii ittugol goree yawre. Ittugol non goree yawre on no fuɗɗii enen ɓe Alla waɗi ɓen hiɗen ka UFDG haa ɲande ɓe noddi ɓe, haa ɲande ɓe waɗi yewtere maɓɓe nden, ɓe wi'i kamɓe Ibrahima Kalil Konde wontude e Baawuri e nanndita e maɓɓe fow, ɓe inni wondema haray kamɓe on hannde kadi UFDG kaɲuma e partiiji ɗi e 39 ɗi wonaa hannde kadi taweteeɗi e fii foolotiral fii laamu Lagine. Enen wonuɓe ɗon haa nden ɲande ɓen fow, menen ko men torotoo on, men jikka on ka fii Alla e fii Nulaaɗo, ko yo en ɓeydu daraade dankarano ɗen, wakkiloɗen fii no waawiren hendoraade goonga on e nder leydi men ndin. Hiɗen anndi hiɗen jogii ko wi'etee kon Forces Vives. Hiɗen jogii ko wi'etee kon l'ANAD. Hiɗen jogii ko wi'etee kon comité civil. Hiɗen mari sendikaaɓe. Hiɗen mari jamaa ɗuuɗuɓe, mari FNDC. Hiɗen anndi wano Habib Marwana en, journaliste dariiɗo fii yewtugol goonga, ɓen fow no jogaa. Hiɗen anndi wano Fonike Menge, ɗun woni wondude e Billo Ba, Omar Silla dit Fonike Mange, wonde e Mamadou Billo Ba, e Mabori, kaɲum ma e Neene Usu, haa hewti fewndo ɗoo nii, ɓe kidnappii kadi, ɓeeɗaaka ka UFDG woni, jooni en aray kadi fii ɓe wonaano ka UFDG, kono hiɓe kidnappeede, fii tun haray hiɓe hawrutude e wowlugol goonga. Wano Neene Tiibu Kamara, ko sabu ko Tiibu Kamara wowlani yimɓe ɓen goonga ko feƴƴi ko, janfaaji ɗi Baawuri en e Alfaa Baakar en e wa'itayɓe wano ɓen ko ɓe wondi kon. O wi'i kadi, so o lanndaama, o wi'ay Sedale Jallo ko neɗɗo timmuɗo tis, mo mankaa hay huunde. Wayde nanaali neene makko, yumma makko en no wowla hay huunde, Hajja Asmaawo Jallo. E nanaali ɓen no wowla goɗɗum maa jaaja makko. Kono ɓe yehi ɓe nanngi ɓe. Wayri tun woni ɓe anndi on ɗon ɓe rewi reweteeɗe ɗen fow fii kanko Tiibu Kamara yo wonu ka nder gouvernement Modi, ka gouvernement malédiction, ka gouvernement trahison, gouvernement Baawuri. Kanko Tiibu Kamara o jaɓaali. No wayi wano Docteur Usu Fofana ko jaɓaali kon, wonde ka nder gouvernement maɓɓe, jaɓaali on tuuta ñaamita ɗon. Ko ɗun ɗoo waɗi si ɓe yehi ɓe nanngi yumma Tiibu Kamara, kañum ma e jaaja makko. Menen ko men wi'ata on, menen ko men inata on, ko yo en ɓurtu daraade dankarano ɗen fii no Cellou Dalein Diallo wonira président de la République. Anndinen aduna on fow, enen en maraa opposantjo hay gooto si wonaa Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo ko o woni opposantjo men on fii laamagol Lagine. Cellou Dalein Diallo ko o woni président UFDG. Ko on woni opposantjo men on. Jooni non en ɓurtay mo tammbaade, wayri ɓe hollii kamɓe ɓe faalaaka mo, ɓe faalaaka jamaa Lagine on, ɓe faalaaka moƴƴere e Gine, ɓe faalaaka lanɗo moƴƴo, enen en hollay ɓe ko enen woni majorité on e nder Lagine, ko enen faalaa Cellou Dalein Diallo, ko enen kadi faalaa lamminde Cellou Dalein Diallo, si Allaahu Laamiiɗo on jaɓii o daranike en, o wallii en si no Cellou Dalein Diallo laamora, haray enen hiɗen wondi e Cellou Dalein Diallo. Hiɗen wondi e Cellou Dalein Diallo gila ndema law, hiɗen wonday kadi e makko ka satti ɗoo, en wondirno e makko ka sattaano hewtiri nii, en wonda e makko ka satti ɗoo, haa ɗun ɗoo kadi hoyana en. Wayri hiɗen anndi ba'ada usuri ko yusuran. Satteende ko nde satti woo, ko nde satti, ko neweende hikkata yeeso ɗon. Nde non neweende wonde arde ɗoo, enen en ƴettataa nden ɗon neweende hawken. Hiɗen anndi wano Mamadi Doumbouya ko formaaɗo, ɗun woni formaaɗo spécial fii warugol yimɓe. Ko ɗun woni force spéciale. Force spéciale ko formaa ko contre terroriste. Jooni non, kamɓe tigi wi'aaɓe ɓen ko kamɓe woni force, waɗaaɓe force contre terroriste, ko kamɓe tigi woni jooni terroriste. Mamadi Doumbouya, Baawuri, kañum ma e Boubacar Sidiki Kamara, Ammara Kamara, e Ibrahima Khalil Konde, e kamɓe wonɓe ɓen ka gouvernement Mamadi Doumbouya, gouvernement Modi, ɗun woni GMD on, gouvernement Modi, haa hewti e kala maɓɓe ko calɗi maɓɓe kala ka woniri e nder aduna on, ɓee ɗoo ɓe foppet maɓɓe ko si Allaahu Laamiiɗo on jaɓi, gila ɗoo nawri yeeso, ko ninse ɓe heɓata. Ɓe foppo maɓɓe, anniyeeji maɓɓe ɗin, ko ɓe moƴƴiniraa ko fii bone, ko ɓe ne'iraa ko fii bone, ko ɓe mawniri ko fii bone, ko ɓe wondi ko bone. En anndinay ɓe bone nafataa, ngayngu nafataa ko Baawuri wondi kon. Si Allaahu Laamiiɗo jaɓi on koto e konnaagu ko Baawuri wondi ɗon, yaajini ɗun naadi e nder gouvernement Modi on, gouvernement trahison on, haa ɓe wi'i wondema kamɓe UFDG existaa hannde kadi. Kanko Baawuri jooni lannii fii ko wi'unoo ko kanko kereyi UFDG kon. Gila ndema ñande Ibrahima Khalil Konde inni UFDG hannde kadi tawataake e fii compétition fii laamagol Lagine, foolotiral fii laamugol Lagine. Gila ndema nden ñande Baawuri a gaynii an golle maa ɗen. Hannde kadi a waawataa wi'ude ko an fonndi UFDG. Ko fonndunoɗaa kon, an on a hibbii ka leydi, a soppii sibaasuman on a wallini. Menen jooni men immintinay on sibaasuman ɗon. Toujours men kon men wi'a mo toujours UFDG. Parce que innde nden wonaa an jeyi innde nden. Si Allaahu Laamiiɗo jaɓi, jamaa Lagine on reway reweteeɗe ɗen fop. Anndina o wondema Lagine ko enen fop hawti Lagine. Lagine ko fii men en fop. Lagine wonaa fii région Kankan tun, wonaa fii région gooto tun. Ɓee maninkaaɓe haɓɓitiiɓe kamɓe, kamɓe tun laamotoo Lagine. Go'oto woo gooto, woni ko soosoojo, woni ko pullo, woni ko kisi, woni ko tooma, woni ko nalu, woni ko baaga, woni ko landuma, woni ko mikifoore, woni ko wonɗo woo wonɗo, alaa laamotooɗo Lagine si wanaa kamɓe maninkaaɓe ɓen. En anndinay ɓe Lagine ko enen fof jeyi Lagine. Wi'ayɓe ɓen pullo on laamotaako wonugol président de la République. Si Allaahu Laamiiɗo jaɓi, en anndinay ɓe ɗun ko fenaande maɓɓe non, ɗun waawataa laataade. Insha Allahu summa kaana. Ñande goo fina e weeta tawata hara ka Palais du Peuple ko wowletee ton ko pular laaɓungal cer. Insha Allah. Yo Allah waɗu kadi hara Cellou Dalein Diallo kanko wonta premier président de la République de Guinée. Waawoowo ittude koto e konnaagu e nder leydi men ndin, itta heen, itta leƴƴi leƴƴiyaagal, watta en en fof men e laalagal gootal, ka Alla hawti en ɗon e nder Lagine Konakiri, noddita jamaa on fow fii gollugol ka men, hara hay gooto hulaa ɗen ƴaaki. Ko ko ɓe eɓɓi ɗoo wondema wota goonga wowle e nder leydi men ndin. Hiɗen anndi kala ka julɓe woni, maa ɗum yimɓe kurwayanɓe, yimɓe annduɓe Alla. Ɓen ɓe mantataa fenaande, ɓe acca goonga. Haray non gouvernement Mamadi Doumbouya on, gila ndema e Baawuri haa ka memi leydi, gila ndema e kanko Mamadi Doumbouya haa rewani Baawuri haa memi leydi, haa ɓuruɓe fanɗude ɓen posteji e nder gouvernement Mamadi Doumbouya on foppet mun, ko yimɓe ɓe faalaaka goonga wowle. Ɓe fof maɓɓe ko wona e formireede, ko fii si ɓe nanii goɗɗo no wowla goonga, yo ɓe denonsu on tigi, ɓe kidnapa mo, maa ɗum ɓe wara mo, maa ɗum ɓe raɗoo mo e nder leydi ndin. Marɓe sansu ɓen doga yalta, ɓe alaa sansu ɓen hende waree, maa ɗum tortiree haa tawata hara waawataa fayda wontude bani Aadama normal. Haray non, en wi'ay Mamadi Doumbouya, o waɗii ko o waɗataano. Nawnaare nde o nawni nden, o kippayno fii nden ɗon nawnaare no o sellira. Kono so o wi'i o nawninay Gineyenɓe ɓen fow, wayri himo nawni, o luttay e nawnaare nde o nawni nden. Kono Gineyenɓe ɓen fow nawnataa si Allaahu Laamiiɗo on jaɓi. Haray mi daroto wano ɗoo, hannde le 9 mars 2026, min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Diami, mi hiwrike on onon wonɓe ɗoo ɓen fop, mi jarni on, mi weltani on, mi weltori on. Onon wonuɓe lan e lanndaade ɓen, ko honɗun UFDG haani waɗde? UFDG ko haani ko ɓeydugol daragol dankaranno ɓuri ka woowi ɗon. Ko haanɗen waɗde ko weltanagol Allaahu on, Allaahu on no wurni Cellou Dalein Diallo, no wurni en, yo toroɗen mo kanko taguɗo, yo tawnu en laamagol Cellou Dalein Diallo. Amiin yaa Rabbi. Toroɗen Allaahu on, yo Alla okku en kutu no ittiren ɓee ɗoo no ɓe iwiri woo. Toroɗen Allaahu on, yo ittan en ɓee ɗoo no ittiri ɓe woo. Toroɗen Allaahu on, yo Allaahu on dandu en bone Bawuri heeneyaagal makko ngal. Monsieur Bawuri waɗii ella mo meeɗaaka waɗeede e nder Lagine Konakiri. Kala waɗnooɓe ella ɓen fop e nder Lagine Konakiri, Bawuri efasii ɓe ɓe fop, ƴettii ko kanko, ko o waɗi kon fewndo ɗoo ɓuri ñiddude, ɓuri kaanude, ɓuri nefinaade, ɓuri wondude e anngal ndimu, ɓuri wondude e anngal teddungal. Parce que kanko ko face à face o waɗi. Aduna on fof no renti mo ko woni e waɗde kon. Fof no heɗaade mo yewtereeji makko ɗin. Bawuri hollii tigi tigi on ko wi'etee kon dugulayaagal, anngal neɗɗankeyaagal, anngal moƴƴere ɓernde, ko wi'etee kon anngal ndimu e anngal teddungal e anngal ahadi. Bawuri holli no jogii ɗum. Kono min, Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Diami, mi wi'ay alhamdulillahi rabbil alamin. Sabande ma, gila nde ma 2016, miɗo littude fii mum, miɗo denonsude. Gila nde ma 2013, miɗo marnoo gunndoo on haa 2016, mi tawi Bawuri ko maraa gunndoo, ko maraa gunndoo, Bawuri wonataa neɗɗo feewuɗo. Bawuri ko woni janfaaki, woni janfaaki, ko Mamadi Doumbouya woni o janfaaki. Ko haalani mo o waɗay kon, o waɗanii mo. Ɗum woni honɗum? Ɗum woni bondaargol no o bonnira fii UFDG, o wallina fii UFDG fes, hara kamɓe on ɓe woltata fii UFDG. Kono si Allaahu Laamiiɗo jaɓi, Alla on immintinay UFDG ɓuri ka imminoo ɗon. On anndaa on waɗii ko on waɗataano. Alasana Watara, neene makko nde maynoo Côte d'Ivoire ɗon, anndi Alasana Watara kañum kadi parti mum on ittano fes. Wi'a hannde kadi o wona tawataake élection. Ko on tuma non ɓe darii haa o tawaa élection. Awa enen kadi en darete haa Cellou Dalein Diallo tawee élection. Nde neene Lasana Watara maynoo, o surraa. Ɓe yahuno hakkee ko ɓe añuno Lasana Watara fii wata wownu laamotooɗo Côte d'Ivoire kon. Ɓe yawno ɓe irti fure neene makko on, ɓe tappi ñiiƴe ɗen, ɓe yalti, ɓe itti ñiiƴe ɗiɗi, ɓe waɗi e misuwaaru hun, ɓe jogii misuwaaru hun kun, ɓe ari haa ɓe tawi Lasana Watara, ɓe ƴetti misuwaaru hun kun, ɓe jonni Lasana Watara. Ko on tuma Lasana Watara yalti e nder Côte d'Ivoire, o ardi France, o wi'i si Alla jaɓi ka rewetee woo e ka rewtetee woo, o laamoto Côte d'Ivoire. Alla okki mo sabu o waawi laamaade Côte d'Ivoire. En torike Alla on, enen kadi, enen en feƴƴii hay on ɓoraneede ñiiƴe. En feƴƴii ɗon. Haray en torike Alla on, yo Alla on ittu ka bawgal makko, o lamminana en Cellou Dalein Diallo. Ɗii partiiji 40 kadi, miɗo toroo Alla on, yo Alla waɗu wayri tun ɓe hawkidaama nde wootere. Ɓe fow maɓɓe yo ɓe tamondir, ɓe wona suude, ɓe tawta Forces Vives on e l'ANAD on, ɓe tamondira, ɓe waawa littude fii no goonga naatira e nder leydi men ndin. Vive UFDG, vive l'ANAD, vive la République de Guinée. À bas tous ceux qui sont contre la démocratie dans notre pays. À bas tous ceux qui ne veulent pas UFDG. À bas tous ceux qui ne veulent pas que Cellou Dalein Diallo va être président de la République. Vive la Guinée, vive Cellou Dalein Diallo, à bas le gouvernement trahison. Je vous remercie. Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diami. 9 mars 2026. Je vous remercie.